Projeya Citkaro Ciwan de heywankaron rê meşna kerd vila. Pêser de 18 heywankaron rê 612 meşna girot. Heywankaron rê destegê Wezaretê Zîraat û Dariston dewam keno. Bîngol de çarçewayê projeyê Citkaro Ciwan de heywankaron rê mîşna bi vila. Müjgan Çelik 10 numara, Nimet Koçin 15 numara. 18 heywankaron pîyeser de 612 mîşna guret. 18 hey rençberûn ma, 18 hevin 34 hey ma meşna dûn ci înşallah. Niyet ma, in çiftçî ma dewûn xwu d vinir, şehir göç nêkir, cê xwu d istihdam sağlamış k. Ma di ser boyunca in proje kontrol kên. Ma rençberûn xwu ra vûn ki in heywanûn dest ra mevêjîyen, dahanê bizêdnên, bakım yin hol bikên, besleme yin hol bikên. Labelê destegê wezaret îtya de nêqedîyeno. Sera heyatkarî vono eyer îcab bikero we hemwelatîyê ma ma rê muracaat bikerê. Ma hela gom destek rê hedreyî. Yani şans yin, nasib yin estiw in proje yinir vîjîya. Guerê 3000 însun Çolîg id muracaat kerdiv. Derheq mîyeşnûn 18 rençber mar proje vîjîya, yiz şanslı. Ma z vûn ki, yani şima r nasip bîyo, şima r qismet bîyo, şima z ülke ekonomisi adına semed memleket ma, semed ülke ma hayvancılık va gelişmiş iv. Ma pêser nişê, çünkü gueşt vera ben fiyatlı, heywan ben ziyad, fiyat ben ziyad. Wa xwu dest tepiş, ya hol bon ci, nîweşî vesaire çi bise wa muracaat müdürlük ma bikir, her konuda ma destek dûn ci. Hemwelatîyon zî semedê eno destek wezaret rê teşekkur kerd. Çiftçi projesi destek amacıyla ez başvurmuş ke, başvurum onaylanmış bi. İke inşallah ez xêr ser unyen, heywanû xwu ken gird inşallah. Vatanir, milletir yo hayırlı yo çi vêjen. İnşallah ez devam ettirmiş ken. Allah nasip kirse inşallah ma devam ettirmiş kên.